To my new video. Sa katæ wa dang ai chini cha Andaman hi, tæ dap khreh. Dap khreh, tæ sa u lai bam breakfast hi. Tæ u lai chani cha beach. U lai le paki ste, u lai sumi. Tæ chem mani, ni bam breakfast hi. Dap khreh. Ni wa, tæ sa u mih hi, sa u lai cha beach. Ya, hotel ni pagri, pichong gi. Ka, ni, yong gi. Rapati na? Rapati. Rapati China, Rapati China. Rapati China. Rapati China. This is Rapati China. Oh, new hair ni. Wa khmat bait ma. Khmat bait. Tia, delai. Delai di kiri. Ila sang na lap de yong khandra. Kalap. Ba excited phi u lai ste cha beach. I'm very excited now. Dekha, amno? Biang he. Biang he. Biang he. Ya. Entry. Yo, no. Ma driver yo lai, yo submit, yo ticket chwa. Katæ mut ina permission. नाम बोलता है भाई? ये नंबर बोलता है गाड़ी। और मतलब जगह का नाम क्या है ये? ये जंगली घाट बोलता है, जंगली घाट। जंगली घाट। जंगली घाट। Katæ hani he जंगली घाट। जंगली घाट। हाँ। जंगली घाट। Katæ hani. जंगली। बोला घाट। मैं? पूरा। जंगली घाट। नहीं, नहीं, मोहे बताओ ना, कदम ना। क्या? Pak chong le nya tæ. Pyrpad i phi sa jisen, tæ sngewbha kitu dep subscribe, tæ subscribe ka channel yong nga. Tæ yoh shuh shuh pait ya kini ki video. में जाएगा, उधर से वापस दूसरा आइलैंड जाएगा। ये एक बोट में दोनों आइलैंड जाएगा। कोरल आइलैंड, हाँ। अच्छा। Second island name is North Bay. ये इधर ही वाटर एक्टिविटीज होते हैं, स्कूबा डाइविंग, ये वाटर। या, या, सब है, सब है। या, हम की? सुनिए, पहले मैं बोल देता हूँ, स्कूबा डाइविंग के लिए मेडिकली फिट रहना, अस्थमा और सर्जरी, हम लोग तो यंग है, कुछ नहीं होना। हाँ, हाँ। स्कूबा, सी वॉक करना। Katæ chini le, chini lai. Lai bam jai na. Katæ bam jai, katæ chi restaurant ta bam jai. Ane, lai restaurant. Ah, este ngan. Katæ yo pachwai, yo order. Ni ga ben yo. Yo pachwai, yo bami, yo dame. Puni wan i phi chikmat. Katæ da poi ni juice, juice chwa e. Mkha. It's for the big taste. Big taste. Kha ice cream. Ice cream. Katæ da poi ni bam i tæ o bam i. I chaman i phi mana da bam. This. Namput u bam hi da, tæ u bam hi. Da u bam da che du ma. Ha. Api. अभी तो वो जगह में नहीं नहा सकते। Chonglin chi ha, jangai ha Chonglin.